Starëszk i pòkrzëwë. Napisôł Alojzy Nôdżel. Béł baro pëszny ògard. Tam rosłë òd strëmiannika jaż do rujana rozmajité kwiatë. Bëłë tam róże, lelije, lelijczi, gladiole, tëlpónë, margaritczi, astrë, mòdri lëpin, knąpczi i jesz wiele jinszich kwiatów. Midzë tima kwiatama rosło karno pòkrzëwów. Tacëłë sã òne midzë wiôldżima kwiatama i żëłë wcyg w strachù, żebë jich chto nie wzął na jôdã dlô pilów abò nie wërwôł i nie szmërgnął na smietnik. Wcyg òne płakùlkałë i jiscëłë sã na swój kawel. W nym ògardze na łôwce sôdiwôł jeden starëszk, chtëren chòrzôł na lumbiani. Jednégò dnia, czej òn wëgrzéwôł w ògardze swòje zbòlałé nodżi, tej òdezwôł sã głos: „Më ce wëlékarzimë”. Starëszk sã òbezdrzôł wkół, ale niżódnëch lëdzy òn w ògardze nie ùzdrzôł. „To më, pòkrzëwë, ce wëlékarzimë”, òdezwôł sã znôwù ten jistny głos. Starëszk szedł midzë pòkrzëwë, a òne kùszkałë jegò chòré nodżi. Tak sã lékarził starëszk przez czile miesący, a tej béł zdrów jak rëba i przez całé żëcé w swòjim ògardze dozérôł pòkrzëwë, jakbë to bëłë nôpëszniészé kwiatë. A pòkrzëwë bëłë terô wiesołé i sã ùsmiéwałë. Nicht ju wicy nie czuł w tim ògardze jich nôżëczczi.